Halo, halo, kembali lagi di UGB Channel. Jangan lupa subscribe dan tekan itu lonceng supaya teman-teman semua boleh ikuti video selanjutnya. Oke, kembali lagi pa UGB Channel yang keren, yang pisan ini, yang mantep banget di Chris Tampilang. Bagimana ngoni pe kabar-kabar semua, gengs, my boy, my girl, my friend, my tua, my muna? Ungke harap semua dalam keadaan yang sehat. Ini di media sosial pada rame-rame, semua lagi menceritakan sesuatu kesalahan dari seorang wanita atau pelakor. Hei, hei, hei. Ungke cuma bilang pa ngoni, kong sudah jo, kong dia pe urusan itu, bukan ngoni pe urusan. Eh, dia yang pelakor, kong ngoni yang sibuk, ngoni yang darah tinggi, ngoni yang parlamen, ngoni yang samua-samua jo, so ngoni da rasa. Eh, kate du. Ungke cuma bilang pa ngoni, setiap orang punya masalah, setiap orang punya dosa, setiap orang punya kesalahan. Kalau ngoni babuli, babuli bagitu pa dia, kong ngoni marah-marah pa dia, kong ngoni samua caci maki pa dia, kita mo tanya, "He, ngoni nya pernah buat dosa? He? Ngoni nya pernah biking kesalahan?" Fokus jo pa ngana pe laki, fokus jo pa ngana pe bini, fokus jo pa ngana pe anak, fokus jo pa ngana pe keluarga. Kate du, ngana mo sibuk deng orang pe masalah, mo sibuk deng orang pe kesenangan. Eh, kalaupun dia berbuat demikian, kong so terbukti sama seperti itu, sudah jang mo buli. Ngoni doain pa dia supaya dia berubah. Bukang ngoni baku lawang buli. Kiapa ngoni so suci? Ngoni so malaikat? Kate du. Eh, kita bilang, kong sudah jo mo pusing-pusing. Belum tentu juga ngana pe hati lebe bersih daripada dia. Deng belum tentu le ngana pe laki pe kalakuan deng ngana pe laki pe pikiran itu so sama deng malaikat. Mungkin ngana nyanda tau ngana pe laki ko lebe parah, kage ngana pe laki salah satu lagi. Nah, makanya kita bilang pa ngoni, eh, jadi jo ibu rumah tangga yang bae-bae kwa, eh. Jadi ibu rumah tangga sudah jo bapusing orang-orang laeng. Kasiang ngoni. Lebe bae ngoni bapikir jo bagimana supaya cara ngoni nyanda mo kena virus corona. Ini virus corona so kemana-mana. Dari Sabang sampe Merauke berjajak pula-pula, kong dia so betah skali di Indonesia. Hah? Kong tamba le ngoni baku lawang buli begini, begini, begini. Kate du, kita so bilang pa ngoni. Bilang pa ngoni kong dengar kwa bae-bae ini. Sudah, jang pusing orang pe urusan. Kate du, kiapa kwa kalu ngana mo pusing orang pe urusan, ngana dapa gaji? Gaji harian atau gaji bulanan atau gaji apa pa ngana ini? Kiapa kalu ngana mo tulis, "Eh, kwa dia ini begini, begini, begini," ngana dapa 1 juta, 2 juta, 3 juta? Inga bae-bae, Polo. Jang kage tabale pa ngana. Ngana buli-buli pa dia kong tabale pa ngana. Ungke cuma bilang pa ngana. Apa, kang? Bogo-bogo. Makanya nda usah kwa pusing pa orang. Kita le kwa bingo ini, kasiang, my gengs, my boy. Dorang yang bekeng, dorang yang da, kate du, orang laeng yang tapela. Kage kwa dia yang suka tu laki-laki. Kong bagimana dang ini mo jadi pa ngana, pa kita, pa goda, pa stiles. Sekali lagi Ungke bilang, stop and berhenti. Jadi, nda usah pusing-pusing orang pe kalakuang. Nda usah mo pusing orang-orang pe ada bekeng-bekeng. Pusing jo ngana pe keluarga, pusing jo ngana pe diri sandiri. Gatal idong riki. Nda mungkin juga ngana pe orang so sempoa, sempurna dang. Nda mungkin ngana ko nyanda pernah buat kesalahan. Kalu ada orang so sama deng dia, ada kasiang bekeng kesalahan, co ngoni doain pa dia. Kage kwa dia ada sesuatu mungkin kong sampe takilaf begitu. Kabe, ko ini baku buli. Ungke pe pesan for ngoni samua, dengar. Jangan jaga pusing deng orang pe urusan. Karna ngana nyanda dapa gaji dari orang pe urusan itu. Eh? Dari ngana pe bapusing, pambapusing, pambafeto, pambamar pa orang pe urusan di ngana nyanda jelas. Ngana nyanda dapa doi kwa, Polo. Sudah jo ngana pusing, sudah jo ngana mo bingo-bingo deng dorang. Eh, kate du. Kalu ko ngana dapa doi ka sana, ada bapusing pa dia, boleh jo. Ini ngana sama deng ada menumpang tenar di pa orang pe status. Heh, kita lagi bilang ini yang kedua lagi, tadi yang pertama, ini yang kedua. Ngana nyanda usah pusing dia pe kesalahan, dia pe pelakor, dia pe apa, inga. Jang sampe ngana bapusing, ngana, apa dia pe nama, babuli pa dia. Kong itu jadi pa ngana pe anak. Catat itu, catat, eh. Tabur tuai, coy. Ngana nda tau apa-apa, kong ngana so baku maso-maso, cuma gara-gara orang pe postingan. Eh, Ungke cuma bilang, hati-hati. Jang kage dia pe kesalahan jadi ngana pe anak pe masa depan. Itu dia. Dengar, kong pahami. Oke? Dadah, bye-bye. Dadah, bye-bye.